1968-imi aallakaatitassiaq. Taava nangeqqilaarniaruk aamma taanna Oqilaatsoq kuisereernermi kingornatigut nakkuusiartarnerit aamma oqaluttuassaqarunarputit. Joo, oqaluttuarilaassuara aamma taanna. Tassa kisianni una imaattuginnerallassuara Oqilaatsup qanoq kuisinniarnermini aamma pissuserisimasaa. Tassa Oqilaat tamatuma kingornatigut tassa sinilersimagami immaqa Akamalittut, Akamali soorlu oqaluttuarineqartartoq. Sinimmigut Oqilaat takorluugaqarsimagami, oqarfigineqarlunilu. Amia qalli tamarmik katassasoq. Amia qalli tamarmik katareerpat. Naalungiarsunnguattut aminikkuni aatsaat kuisissasoq. Tassa taamaalilluni Oqilaat kuisissimavoq. Naalungiarsunnguattut aatsaammi qalerami. Amermik nutaamik. Tassalu atittusarnarinerusani taanna. Tassa atertaaralugu Maalia. Tassa tamatuma kingornatigut allanik aanama oqaluttuuttaraluarluta. Tassa aamma oqaluttuarisarpaa Oqilaatsup. Taassuma kinguaavata. Uisarsuarmik taasarpaat. Uisarsuup taamanikkut. Tassa inuunera. Taanna oqaluttuarilaassuara una takisuujunngikkaluarpoq taanna. Oqilaattooruna taanna tassa uagut siulersuarput. Aanavissuaq taasarparput, aanavissuaq. Tassami aanaasakassatta. Amaalia Brunlund taanna inuppassuarnut aamma nalunaqarunanngilaq tassa. Qattuanersaattarlutalu. Pisarmatigut tamakkuami Oqilaattut aamma ajortussannginnami. Tassa aanama oqaluttuarisarpaa taanna Oqilaattoornersuaq Uisarsuaq. Oqilaattoornersuani taanna Uisarsuaq pineqaassorsuusimagami. Taamaalluni sikummat, sikusinaavatigut, kinneratigut, piniarniarluni. Immaqa qaammatikillingaa, ullukillingaa, qularnanngilaq novembarikkunni, decembarikkunniluunniit. Taamanikkut piniakkat ullumikkutut ingerlatinneqanngikkallarmata. Piniarsimagami maqilluni. Taava pisaqarsimagami, pingajoqarsimagami puisini. Pingajoqarsinnarluni timmukarsimagami. Nuusap kangiatigut. Immaqa tamaana. Nuulu eqqaatigulluunniit immaqa nunnikkiartorsimanerpoq Nuusap kangiatiaaniikkami Nuulu. Tassa Nuussuup kujammut sineriaatigut aat. Aa, tassa kujammut kangimut sineriaa. Tassa tappavunga. Tappavaliissimavunga taanna. Taamanikkut. Timmukarluni aamma Limia nalaatassaat piniakkami aamma ajornarunnaartarsimagami. Nalaassimagami. Taakku uniakkani quppap illuatungaani iligamigit tassani ilillugit. Paatiguinnannguamik aallaaseqarallarami. Ilillugit timmut aallarniarluni periallaramiuk taanna quppannguaq qialuarsuarnik. Naamilli ajornaqaaq. Ajornaqimmat. Aallaani tigugami malersulerpai. Qaanne qimaannarlugu. Tassa piua tassa. Quppap illuatungaani pissikkuni. Pissimasinnarluni pissoriangajaannassuaq illuatungaani pissikkuni. Aarami tassa taamaalluni malersorluni malersorluni taamaatsiaannarluni. Aarami nunap tungaani tassami avanngarsarnartarsimagami Nuussuaq nunaannarmiit. Soorlu uagut nunatsinniikkunnut nunasarneq. Taava nunaannarmiit avammuinnarsuaq tassa avanngarsarnerusarsimagami tassami itillikkortittartorsuusimagami. Nuussuup tamanna kangilernatungaa. Aa, tassa, tassani malersuiniaasarluni tassanngaannaq avanngarsarniliukkaani. Tassa uterluni ikaariaraluarpoq mangaalluni. Tassa pinga tassa uippaa. Ajornaqimmat tassami kinguliisami aamma eqqarsaatigisimaqingamikku. Tassami tikinngilermat nalunanngilluinnartumik. Taavunga takuniarsimagamikku. Takuniaraluarsimavaa qajaa angusarsuilu taakkua. Tigusimagamikku taamaallaat tassa inuttaa uitertoq. Tassa unnuaq tamanna tassa avannarsuaq avanngarsarnersuaq tassa agguussimavaa. Siku sequtserussimavaa. Sequtseruppaa sequtseruppaa piua piua piua. Iluittuamininnguaq iluliusartalinnguaq. Tassa kisi. Aallaasaa paatigut imannguaq taava tassa kisimi. Toorutinnguaq immiisinnguaq tassami taanna paatigut qimassannginnami uimmit. Tassa kisimi sakku. Tassa taama nanorersuaq perlussuaq tassa pigami unnuigami. Tassa piu piu aqagukkut ullaakkut teriallaaq. Qeqertarsuatsiaq aapanna aapanna. Naamerluinnaq pukkilluinnaqaaq. Samugarujoruju tassa Qeqertarsuaq avalinersualu qularnanngilluinnartumik. Qeqertarsuaq avaleraanik kangerluk qularnanngilluinnartumik siorangingajallu. Unnukkiartulersorlu samannga saassuteqaaq samanngartorsuanngorpoq. Tassa samanngalillarmat tassa timmukarpoq tamakkununnga sequnnersuarnik ilaalluni. Tassa najungaraa iluitsuamininnguaq iluliusannguarlu. Taannagu toorumminik narajaramiuk imanna qanoq oqassanerpunga immaqa qarajaramiuk. Qarajarsimagamiuk imminut naammatsiinnarluni. Taamaaleriarami tassa taassuma iluliusannguup qaratserfigalugu iluanut pulasimagami. Tassani unnuisarsimavoq. Unnuit aappassaani tassa taamaalisimagamiuk timmut. Pisimavoq, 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 pisimavoq. Tassani umissua nittaalarsuaq pivoq, pivoq aqagukku ullaakkut iterluni suli ersinngitsoq. Periallaramiuk. Tassalu perlerluinnarluni. Tassami ulloq aappassaat. Periarsimagamiuk. Takussagit illuinnguamik silataatungaa tamanna ammarsutar serfannguaq naami qanilluinnaqaaq. Soorunami ajornaqaaq nerisassaqannginnami. Allaava, allaagamiuk toorummi nissiarlugu tigugamiuk. Tigusinnarlugu ilanngua nerigamiuk, nerisinnarlugu ilanngua peqqumasiuppaa. Tassani, tassa unnukkiartulersoq erserniariallarami. Serfarsuillu imaat Qeqertarsuatsiallu ikerani. Tassa taakku serfarsuit taassuma Diskomut taasarpaat. Disko avannamut kimmut isua. Tassa taanna imaattullu Qeqertarsuatsiallu ikerani tamaanga pisimalluni. Tassanngaanniimmi nuusap tungaanut ikaassaguniuk qiloraattoralaannguugaluarluni. Kisianni tassanngaanniit taavunga kimmut avannamuussaguniuk nuussuup tungaanut taanna isorartuallaarluni. Soorunalimi ajornaqimmat tassa. Aatsaallu tassa ineriaqqoriartoruusaalerluni. Silmakilluni misissorlugu periallaramiuk takussagit. Unnukkiartut periallaramiuk unnuaammat nanorsuaq eqqanngu tassani ilulissannguami iluitsuassannguami nerami tumersuit ersarilluinnaqaat. Tassani taanna serfannguarmi ilaannakunnguaq kisiat inuussutigisussaagamiuk. Eqqarsaatiginermi aamma tassa unnukkiaq ullut pingajussaanni tassa ingerlalersorlu unnukkiaq ajornaqaaq. Tassami aamma tassa innaannarpoq, innartussanngorpoq. Innartussanngorpa orlunilu assoqiulerluni aammalu eqqarsaamigut immaqa assut tikigusukkaluarluni. Taamaattorli taamanikkulli aallarmat taassuma arnarsuata qilaattut. Taamanikkut tikinngitsoormat unnuinnaqaaq atisaat ataatsimut tigoraramigit saniminut iligamigit ilisinnarluginngooq tiitorfissuaq. Tigugamiuk tigusinnarlugu saniminut imermi, imersinnarlugu saniminut iligamiuk. Taakkununnga atisat eqitikkani ivasarpai, ivareeraangamiginngooq tikini tassunga misuttarpaa, misukkaangamiunngooq atisat taakku kuseriartartarpaa. Sulaaffagu tassa ivasarpaa taakkua atisat qiuleraluaruni qiulerunnaassammat. Kuseriartartarpaanngooq qilaleraluaruni qilalerunnaassammat. Aammami tassa Oqilaatsup suli attassimagamiuk soorunami. Tamanna piginnaatsiannguani. Tassa taamanikkullu pingajussaanni unnuukkaanilu tassami nalunngilaa ullaanngoriartussamaalersoq. Aanngaaniartutut pissuseqalerluni. Aatsaallu ineriaqqorluni. Issi pianik pujoraasalluni sikuarlunilumi tamarmi taavunga nuussuup tungaanut tamarmi sikuallartorlu. Tassalu unnussilerluni. Uninnga tassalu suli unnuarulluartoq soorluuna aanngaaniartutut pissuseqalerluni. Takussagit nipi ilisarnarluinnaqaaq. Tassamigut ilisaraa arnami nipaa. Ullaakku ullaaralaannguaq ullut akisutsinni tunumut saarliniallarumaarputit. Ullut nungut nunamut pinnguit annassanngilatit. Ullut nungunngit nunamut pinnguit annassuutit. Tassami ersareqqinnaamik pingasoriarluni taamanna oqarfigisarpaa. Ilisaraaminngooq arnami nipaa. Kisianni ajornaqaaq, siniaraluarpoq, aanngaaniaasakkaluarpoq. Anna tassa taanna oqaaseq. Ajornaqaaq, aarimmi tassa ullaakkut. Ullaannguulluariaraanni. Tassalu ullut akisugukkaluttualersoq. Saarlissalluni isumalioqquteqalerami. Tamanna sikuaq attoriallaramiuk allaanngilluinnarpoq aamma qajunngua. Attoraanilugu avunngorujussuaq tamarmik aalannguserput. Tassalu taamaalisaq. Oqaasii taannami pigamiuk ajornaqimmat. Aallaani nammiukkamiuk, nammiullugu piareeramiuk toorunni illuatungaani tigugamiuk tigullugulu. Tassaluminnga ulloq akisuguttorlu. Iluitsuannguani tuuallaataa saarliuvoq. Kattorluni toorlugulu taanna qali. Pilerpoq, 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 pilerpoq. Tassa ulluugaluarami pivoq, pivoq, pivoq. Tassalugu unnukkiartorluni pernertullu portutigilersoq. Tassalu nunamut pilluni. Nunamut pigami. Qularnanngilluinnartumik nuusaq tamaana kangiatigut nunamut pisimassaaq. Taamanna serfarsuarniit ikertutigisut taavunga nuusap tungaanut toqqaannassaguniuk ungasippallaatsiarami. Tamaana nunanngilluinnartumik nunalissagami nuusap kangiatigut. Tassa nunamut pigami. Tassa aallarsimavoq, ingerlasimavoq, tassa anaanarsuaq, sulaaffa taanna Oqilaatsoq. Tassa taanna naameqqinnaarluunniit. Aanngaassanngilaq. Tassa aallarmat tassa. Aamma ullut ima amerlatigilereermata. Tassa pitsiaannaq atisaat kusoriartassavaa pitsiaannaq ivassavaa. Sulaaffagu qiulequnagu qilalequnngikkaa. Tassa ingerlavugut ullut tallimassaannimi. Tassami aallarnermini ullut tallimassaanni unnuk. Unnuk. Ilaa tassavik ilaasa killorngorlugumi, tattoqutereerlugumi isumakkeereeraat. Taakani pilluariarluni arnarsua. Ilani illu ilutera qiviariarlugu pilerpaa. Alakkariaannguakku alakkalerparsiarniarsiuk. Kinagu, kinagu nillertussaq, kina oqartussaq. Sin uninno. Iikasingu taaka. Pissua, alakkariaannguakku alakkalerput. Orninniarsiuk. Kina nillertussaq, kina. Sagigu tassa. Ingassaqqa. Aarimmigu taqqama. Paava tikippallagunartutut pissuseqarlugu torsuutigut aarimmi aamma siulliarsuit torsuit naassannginnakkit. Torsuutigut iseriartorpaluk punaami iseriartorneq arriippoq. Piup, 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 aarimmi kata tikippa. Kata tikikkamiuk ajalerpaa. Qulaa isiginiassaqqaarlugu. Ataatsigu una kakit periallaat. Qangalingu nasilleqqussuini soorluligu tuuaarsuit ammut asuli ningiinnakkat. Sermersoq. Tuuliata nasilleqqussuini. Oqilaattoq soorunalimigu nuisorlu illit ilulersuit nillerami. Tuttaveqanngillugu. Upittut. Soorluligu aatsaat toqusortut. Tassa tamatuma kingorna Oqilaattoq. Tassannga qularnanngilluinnartumik ernermini nuliartoorluni ernutartaaqqaarami. Ernutartaani taanna. Sapersimaqaa. Imaluunniit aanama oqaluttuarisarnerpaa panimminut ernutartaartoq. Kisianni taanna toqqivissumik oqaatigisinnaannginnakku, taanna utoqqatsissutiginnarallassavara, tassa Oqilaattup meeraasa taanna kinguaavat. Taamanna oqaatigisarmassuk. Ernutartaaramiuk aanarsua usorsikkami. Aatsaat nakkaannartoq arnaanni tigugamiuk. Sarlissiussinnarlugugooq alla pinngilaa qullersuani. Qullersuarminnut iparaa aaqqissuataarsinnarlugu qullimi taqqissuutaa tigugamiuk. Ataatungaanut tamaanga orsugut angiuttaarsinnarlugu ernutarmilu tassunga. Tigutissinnarlugu innersua tukummaruttortoq qeqqatigut kikitikkamiuk oqaluuppaagu siunnersorpaa. Piniartorsuanngussuutit. Malissuarnik anorersuarnik sapigaqassanngilatit. Suut piniakkat tamaasa pisaqassassuatit. Tassagu Taaniarsuaq. Taanna. Tassa aamma taanna Taaniarsuaq uagut ataatatsinnik ilaqutaqarput. Ataatama ataataa Taaniarsuup kingulerisimagamiuk. Immaqa ernutarisimanerpaa, ernutaqqiutigisimanerpaa, ernerisimanerpaaluunniit. Tassa taanna Taaniarsuaq oqaluttuarisarpaat qajarsuaq. Anorlilillaraangannguaq Nuussuarmi avaleqannginnami. Anorlilillaraangannguaq anorersuit tamakkua malissui kusukkerlutik taamani nungusuit tulumut ingerlilillaraangata qajaqataannguaq qimaasut. Tassagu taanna Oqilaattoq ernutaa. Taaniarsuaq. Makittaqanngilarooq. Tunumunnguit ilaanni aallaruni. Pisorpaluleriallaraangannguit oqaluppalaartarpoq kingumunnguit qiviaraangamigit soorlulinnguit ilaanni asuli kusukkersuinnanga tamakku imunersuit ornikkaat. Tikilillarpanninnguit pilla isumataassuup kiisami taassumarsuup matullassavaanga. Tassalugu qajaata pamiinerngit nallerlugu. Qitermikkut qupigaangata ajoraluassanngilaq. Ilaanninnguit assorataarluni taamani sioqqamani annaaqquminerit ornikkiisani tassunga pulangaluttuaqaanga. Pissooru pissu. Tassalu usuusaaqqulerlugu qupigaangata ajoraluassanngilaq. Tassalu aanannguata taanna inni kikisimagamiuk. Taanna ornguta taamannerujuk siulittorsimavaa. Taamaattumik tassa Taaniarsuaq oqartarsimavoq taanna. Nunamigut orloqqajaraangami annilaartarpoq. Immamigut kingoqqajaraluaraangami annilaarneq ajorpoq ikkarlussuaq qaneqangat. Tassa taamani oqaluttuarisarpaa. Ivarti oqaluttuaqqaaleravit oqarputit aamma Oqilaatsup kinguaavisa ilaata qatsorsaassimagaasi. Taanna qanoq una pisimasoq, Oqilaatsup kinguaavinik ilisimasaqarpit? Kikkunukua kinguaavi aanavit oqaluttuarisartagai kikkuuppat? Tassa aanama oqaluttuarisarpaa tamakkua tassa uagut Oqilaattoq siulerisimavarput. Uagut ataatatsinnik aanatsinnik pinnagu. Aamma uagut anaanatsinnik pinnagu. Kisianni tassa uagut ataatatsinnik Oqilaattoq taanna ima, siulerisimavarput. Ataatama attaaraa tassa nalunneqanngilluinnarpoq, Amalia taanna Brunlund. Ullissaarmiusimasoq. Nuussuarmiit nuukka. Amalia Juuli Nuli. Tassa taanna Oqilaattup orngutarisimagunarpaa, orngutaqqiutigisimaginngikkuniuk, immaqa orngutaqqiutigisimavaa. Tassa Taaniarsuup immaqa panigisimassavaa. Kisianni uanga tamakkua soorunami meeraaqigama aamma paaserpiarsimannginnakkit, soorlu eqqortumik taama naajarluarsinnaanngilakka, kisianni tassa Oqilaattumik uagut siuleqavissimagatta tassa taanna aanaasannguatsinnut taasarparput. Taamaattumik uagut aanaasannguatta tassa taassuma Amaliap orngutaminnut taajortarpaatigut. Qasseerpassuarnik oqaluttuuttarpaatigut aammalu misigisalikkersaarfigisarluta. Aamma uagut ataasiarlunuk Mariusilu tassa nukara aamma aanaasannguama taassuma qatsorsaakkaatigut. Amuariartorniartugut isersornataartugassat. Taamanikkummi kaffiliukkami kaffisoqqaartissinnarluta aatsaat aallartinniarlunga oqarami. Saqqamut tikeraarsimalluni. Tassa ataataga aamma takunngimmersutsiarnik sapertaramiuk. Sooruna illit taama oqarfigisimagaatit, soorooq? Tassa oqarpoq. Ima. Orngutaasaga ammaqqaatit makku nalunertut. Ammaqqaataariaravit oqaragavit ilaanni kimeqartassooq. Tassa immaqa una pillugu illit angajulliliagavit qatanngutinni. Tassa taamaappoq. Tassa uanga angajulliliagama ammaqqaamik taasarsimavaanga, tassa siullermik ammaqqaatinik taasarsimavaa angajulliliat. Taamaattumik tassa oqarfigaanga illit tassa ammaqqaataagavit sumilluunniit ajortumik pineqaraangavit ilaanni qinnguummilaartassuutit. Taamalliaq inappaanga uffa aamma taamaaliortussaanngikkaluartoq. Ilaanni immaqa misigisaqarfigilaartassuat. Namminneq meeraanerminni nunaqarfimmut sumulluunniit pigaangamik allamut. Sumulluunniit nunamut. Nuussuarmi tassa, Nuussuarmiuugami. Ipuinnaq angalaartartorsuugami tassa Saqqamut ilaqutsiartarsimagami. Tassagooq ilaanni Nuussuarmi aallarunik meeraagallarami ingerlagunik ingerlagunik nunamut majorarsaaqqarfimminnut pigunik. Umiaq tassa kannaani pissingaatiinnarlutillu sissaq kunissussuaat. Tassagooq peqqikkumanermut. Aammagooq pissaqarluarumanermut. Nunaqarfiit tassa taamanna angujartorlugu tassa taamaaliortarsimapput. Tassami aamma upperisapalaaq taamanikkut immaqa atorneruallaarsimaneramikku taamanna pisarsimapput. Qanormiuna ilillusi qatsorsaakkaasi? Tassa uagut Mariusilu taamanikkut Nuuaarsummi Saqqap illoqarfiata attuumarum. Kujammut kangimut nuunngua aamma miterneq arlalissuarnik tassani qularnanngilaq pisaqartoqartarpoq. Tassa taamanikkut ningittakkersimalluni Mariu tassani ammoriartornialeriarannut isersarnersukassarsuugaluaq unnukkiartortiinnarlugumi ajorpoq. Ammut aterlunga uanga illoqarama immikkut Mariusi ataatakkunniikkami soorunami taanna nuliaqannginnami. Aqqusaarlugu takanunga silaqqutiinnarsunga pilerpaanga: Erngutaasaaga iseqqaarti aanaasakassappit kaffiliungalu kaffisoqqaarniarallaat. Iserama. Isertungalu asulumi aamma Nuussuarmiuukkuloqaaq. Asuami Nuussuarmi. Pilerpaanga: Aanaasakassappit qatsorsaakkaluallassuaasi. Kaffisortippaanga pikkunartorsuarmik. Kaffisortissinnarlunga piareermanga. Pujortaatigassanga kissinnarlunga. Annalerlunga pilerpaatigut: Erngutaasakka ukorsiaa allassanngikkaluarpusi. Taamanna anorsaalaarti. Taamaattorlunga qatsorsaakkaluassuassi. Anigannut aatsaat takanunga aallatsianngilagut igalaavapperlugu soorluuna inoqaluppaluttoq naalaarlugu periallaaq tappika. Aalleq, aalleq. Sunaaffagooq tassa qatsorsaasoq. Tassa takanunga sissap tungaanut aternitsinni tassa tappika nipanginngilaq. Aalleq, aalleq. Tassa aalleertutsiassoq. Umiaasaq amuaratsigu aapparma amuara. Piareerani ikinnganni taakku. Naamik anguallinngajappugut ulluni Nuuaarsuup tungaanut. Tikiukkannut umiaasaq kingumut saatillugu. Uanga nunamut pissittunga aapparma. Naak uanga nunamut pissinngitsunga aappara nunamut pissikka. Amuartaataa qilerussaarsinnarlugu avammut aallarani. Tassami suli anoraa taamaaginnartoq. Avammut aallatsiartugut kangiatungitsinniit. Tassa paarlaassamik taasarparput. Kangiatungitsinnerit paarngualaaginnarput qernerarunnikkamitigut. Qaangiinnarluta assumut. Massualaatsiaannara tassami soorlumi aserfallaleriannguarlugit tatata. Tassa aarami tassa. Qanga isersarneq ungavararpoq. Ungavaamisorlu, angutilaalersorlu, assuatungitsinniit paarlaassamik tikiukkaangami. Asuli tassa malingasartuinnanngorluni. Tassa pitsiaanna isersarneq ungavassoq. Amoqqaserpoq. Maariusillimi aamma oqaluttuarisinnaagaluarpoq. Pilerpugut, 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 pilerpugut. Qarsorsaq arlalissuit. Hundredimik sinnillit. To hundredimik immaqa 300 eqqaat. Pilerpugut, pilerpugut, pilerpugut. Ataatama umiaasarsuarmi angittajaarsuugami taanna. Immerparpiorpiorp naamik immingaatsiallarlu. Tassa qattunganerinnakku, qattunganerinnakku. Ujaqqattaataa. Tassa kingulliup tigugatsigu. Tunumut aallarpoq. Tunumut aallarnut ingerlavugut, ingerlavugut. Tassa ileqqoorta iluliannguit assuatungaani paarlaasilersoq oqqummut. Piugut, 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 qeqertaq. Qeqertaq piugut nioraasinnarluni piareeraanni koori immersinnarlugu timmut aallarani. Ingerlavugut, ingerlavugut tassalu tuaapassuit kangiattuinnguani isersarneq kingumut tikiuppoq natsiuammaarilluinnaq. Piugut, piugut, piugut sissamut tulaannarpoq. Sulami taajorpoq. Tassa isersarneq kingumut tikiuteqqillugu. Qummut aallarama. Tassami aamma aqqusaanngitsoq. Tassa kitaatungeqqutilerit anio. Aneriarluni pilerpaa. Erngutaasaak. Qanoq ippa? Pilerpara alianaajorna. Takkuummi aanaasakassaa suli imaaliallaaneraangami aamma ajortanngilaq. Suli aamma kimilissaavoq. Tassami suli kimeqarsimavoq ilumut sallunngilluinnarpoq taamanna oqarami. Aallakaatereerparput Oqilaatsoq immikkoortusa aappaat.